Mi kúdó hwemɛ, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Fɔngbe gan wɛ xo, bɔ xó gěgé ko jɛ mǐ sí ɖo alɔ mǐtɔn nu fí, bɔ mǐ ná fɔ yě, bó sɔ́ xwlé mi dó fɔngbe mɛ. Xó e mǐ ka ná vlɔ́n yě sín kan nú mi lɛ́ɛ é ɔ́, ta yětɔn hǎbǔ ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé titomɛ ɖé tíin bó wá bɔ è ylɔ́ ɖɔ STN. Nǔ e xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é, atɛ xwíxwí wɛ é nyí, bó ka nyí gbɛ̌ta ɖaxó ɖé bɔ è sɔ́ ɖó te bó ná sixú dó alɔ yě mɛ e nyí azɔ̌xwé gán bó nyí nukɔntɔ́ azɔ̌xwé klénklén kpó azɔ̌xwé e ɖo bǎ mɛ lɛ́ɛ kpó. Nɛ̌ é ka ná wá gbɔn bɔ è nǎ mɔ kwɛ́ bó ná fán hwɛn kpó bó wa azɔ̌ ɖagbe yi káká yi togúdo bɔ è nǎ tunwun yě bó ná dó alɔ yě ɔ́, è sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te, bɔ è nǎ vɛ́ gbɔ fíin ɖo azɔ̌ klénklén wíwa sín ali nu ɖo tomɛ ɔ́. Yě nyi kan nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo Kútɔ́nu, Benɛ́to ɔ́ sín akpáxwé tɔn, bɔ mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé CES ɔ́ sín azinkan ɔ́ jí din ɔ́, è nyi kan nú gbe sɔ yětɔn xoxo ɖěvo xwe ɔ́ xwe tɔn. Mi ná tunwun ɖɔ lé nǔ e wú wɛ zɔ́n yě jínjɔ́n ɖo fínɛ́ wɛ nɔ lé to e nyí Pays-Bas tɔn é ɔ́, yě sín azinkan ɖo fí. Azɔ̌ tɛ́ tɛ́ wa yě ka ɖe ɖo to mǐtɔn mɛ fí bó ná sixú dó alɔ to é tosi lɛ́ɛ a jí ɔ́, nɛ̌ ɔ́, yě mɛ e ɖo CES lɛ́ɛ kanbyɔ́ bɔ yě mɛ e nyí Pays-Bas sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá ɖó gbe tɔn. Mǐ lɔmɔ̌, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí, bó ná jɛ énɛ́ lɛ́ɛ gúdo, bɔ mǐ ná sɔ́ lobo sɔ́ gɔ́ ná. Mi kúdó hwemɛ sia. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Lě e un ko ɖɔ gbɔn wɛ é ɔ́, kézán sɔ tɔn yi e mǐ dó gǔdo wɛ bɔ é nyí xwejísun ɔ́ sín azǎn 16gɔ́ gbe wɛ è sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɛ. Ani wɛ zɔ́n bɔ è sɔ́ kézán énɛ́ ɖó te a jí ɔ́, mɔ ɖé ɖé tíin bɔ mǐ nɔ́ zán ɖo alɔnu alɔnu, bɔ mɛ bǐ xwí ko tunwun, bɔ é nyí wɛndómɔ sín mɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, mɔ jangin jangin taglomɛkpénánɔ wɛ a, alɔnulókan wɛ a, nǔ e mɛ mǐ vɛ́ nɔ xo nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ dó tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ hwetɔnnu sɔ́ mǐ nɔ sɔ́ bó nɔ́ sɔ́ dó mɔ mɛ, bó nɔ́ sɔ́ nukún dó kpɔ́n ná, sɔ́ alɔ d'é jí bó nɔ́ tɛ fɛn jí bó nɔ́ zán énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, nɛ̌ è ka sixú nya xɛ ɖo mɔ énɛ́ lɛ́ɛ jí gbɔn, bɔ é wa ɖagbe nú mɛ, ɖó è ɖo mɔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ zán wɛ, ɖó nǔ e wá din bɔ è ɖo zǐnzán din é ɔ́, é sukpɔ́ mɛ. Alɔnulókan e è nɔ sɔ́ alɔ gbɔn nukún tɔn mɛ wɛ a, atɛ xwíxwí e jí è nɔ yi wɛ a, nǔ e è nɔ zán bó nyí mɔ yovó tɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí bɔ è nɔ zé wa nǔ ná ɖo tomɛ, lě e mi ko ɖo yɛ lɛ́ɛ mɔ gbɔn wɛ énɛ́ é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, é nyí ɖɔ é wa ɖa nú kléwún ɖé kpɔn ɔ́, è nɔ sɔ́ nyi kɛ́n, mɔ mɔ ɖɔ lé énɛ́ ɔ́ ko gblé nɛ́. Éeǒ, ganjí wɛ nyí ɔ́, è sɔ́ kézán mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te sɔ yɔhɔn wá yi énɛ́ mɛ, bɔ azɔ̌ e nyí mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn bɔ è ɖǒ ná wa kpan ta mɔ mɔ̌hunkɔtɔn e mǐ nɔ́ zán hwɛhwɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è ɖǒ ná tunwun. Ɖo tají ɔ́, ényí ɖɔ è nɔ mɔ énɛ́ lɛ́ɛ zán bónú é wa ɖawun dó mɛ ɔ́, è ɖǒ ná wlí bó ná má nɔ súnsún, bó ná nɔ bló ɖó lě e jɛ xá gbɔn é, bó ná nɔ sixú lɛ́ vɔ́ mɔ zán. Nǔɖé ɖ'é mɛ, bó nyí nǔ yǎyá, bɔ è mɔ ɖɔ lé fí e é jɛ din é, un sɔ́ ɖo élɔ́ lɛ́ɛ sín hudó ɖó wɛ ǎ, un sɔ́ ɖo zǐnzán wɛ ǎ ɔ́, è hɛn ná nɔ súnsún sín mɛ. Mɔ ordinateur énɛ́ ɔ́ din e ɖo mɛ sí é ɔ́, ényí ɖɔ è ɖo zǐnzán wɛ bónú é gɔ́ alɔkpa ɖé ɔ́, nǔ gěgé tíin bɔ è hɛn ná nɔ xwá súnsún sín mɛ. É ná zɔ́n bɔ tɛnmɛ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jɛ jí, bɔ tɛnmɛ e sín hudó è ɖǒ bó ná sixú nɔ zán mɔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ è nǎ fɔ́n bó ɖo ɖagbe ɖo alɔnu alɔnu mɛ é ɔ́, é ná nyɔ́ zán nú mɛ. Hǔn kézán mɔ̌hunkɔtɔn è sɔ́ ɖó te gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɛ sɔ yi hun wá yi é ɔ́, mi tunwun ɖɔ lé mǐ lɔmɔ̌, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi, bɔ é ná zɔ́n bɔ mɛ e ko vɛ́ ɖó alɔnulókan wɛ a, mɔ ordinateur wɛ a, kpódó mɔ ɖěvo ɖěvo e è sixú zán nǔ xwítíxwítí sín ali lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná tunwun ɖě mi ná zán gbɔn, ma nɔ bló ɖó hwɛhwɛ, bó ná nɔ yá wǔ súnsún nǔ e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ bó ná sixú ɖu gbɛ tɔn káká sɔ́yi. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí, bó ná tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé titomɛ ɖé tíin bɔ è bló, mɛ ce lɛ́ɛ mɔ, titomɛ e è bló ɖo fínɛ́ din é ɔ́, é ná nyɔ́ nú yě mɛ e nyí azɔ̌xwé gán, bó nyí azɔ̌xwé klénklén gán, azɔ̌xwé kpɛkpɛ gán lɛ́ɛ é. Nɛ̌ è ka ylɔ́ nǔ ɔ́ ɖɔ ɖo fínɛ́? È ylɔ́ ɖɔ Stanford Seed Transformation Network, bɔ é nyí Benɛ́to ɔ́ tɔn sín akpáxwé bɔ è nyi kan ná. Akwɛ́zínkan ná lí dǒ sín ali nu wɛ, bɔ é kunkplá azɔ̌xwé klénklén kpódó azɔ̌xwé e nyí azɔ̌xwé bó ɖo bǎ mɛ, bɔ yě mɛ nyí nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, titomɛ tɛ́ è ka hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ ɖó te din bɔ nǔ nɛ́ ɔ́, é ná kpa yě. Bɔ é nyí kplé ɖaxó ɖé bɔ linlin wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ nyí mɛ bó sixú dó alɔ azɔ̌xwé tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, azɔ̌xwé to tɔn wɛ a, mɛ e sɔ́ to ɖé to ɖé sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo tomɛ wɛ a, mɛ e nɔ sixú wa nǔɖé bó nɔ gba taglo bó nɔ ɖe nǔ tɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ xo bǐ xwí kplé. Nǔ tɛ́ ka nɔ nyí afɔkú nú yě ɖo azɔ̌ e yě nɔ wa lɛ́ɛ sín ali nu? Tɛ́ ka ɖo ali glɔ́n nú yě bɔ nukɔn yi gló bɔ è nǎ tunwun yě ɖo togúdo, tunwun nǔ e yě nɔ wa é, nǔ e yě nɔ gba taglo bó nɔ jɛ ta bó nɔ ɖe tɔ́n é ɔ́, yě ná sixú zán gete a jí ɔ́. Nɛ́ lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn e nyí STN tɔn bɔ è ylɔ́ ɖɔ Stanford Seed Transformation Network ɔ́, bɔ é nyí gbɛ̌ta ɖaxó ɖé bɔ Benɛ́ví e nyí azɔ̌xwé gán lɛ́ɛ ɖó hudó tɔn. Hǔn aklúnɔzángbla mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, é mɛ wɛ yě sɔ́ ɖó te bɔ azɔ̌mɛxwé kplɔ́nyijǐ-alavɔ tɔn e ɖo Amɛlika sín to ɔ́ mɛ tɔn é ɔ́, é jí wɛ è gbɔn bó bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Marie Reine Zohoun e nyí gǎn lobo to nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó ɖo xó ɖɔ fínɛ́ din tínmɛ ɖɔ mɛ jlé STN Bénin xó ɖɔ ɖe fínɛ́ din é ɔ́, é wá bɔ nǔ e wú wɛ zɔ́n é ɔ́, è nǎ sixú gbɛ kan dó azɔ̌ e mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ wa ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ nu, bó nukɔn yi ná sixú tíin, bɔ nǔ e è ylɔ́ ɖɔ Seed Transformation bɔ é nyí titomɛ bó ɖo Stanford ɔ́ tɔn mɛ ná sixú ɖó nukɔn yi, bɔ è nǎ gbɔ fíin ɖo azɔ̌xwé klénklén abǐ azɔ̌xwé e ɖo bǎ mɛ lɛ́ɛ sín ali nu ɖé jí. Nɔ ɔ́, é dó zogbe xó énɛ́ ɔ́ jí, ɖɔ é ɖo tají, bɔ yě mɛ e ɖó azɔ̌xwé mɔ̌hunkɔtɔn bó ka ɖó linlin sɛ́ dó zɔ, bó ba ná su, bó ba ná ɖó kwɛ́ bɔ azɔ̌ yětɔn ná fán hwɛn kpó ɔ́, lé linlin tamɛ wɛ gɔnu mɔ̌hunkɔtɔn e jɔ ɖiɖi jí bɔ é ná zɔ́n bɔ akwɛ́zínkan ɖokpó to tɔn lé, é ná sixú lí dǒ lě e jɛ xá gbɔn é. Hǔn agbasá ɖɔhun bɔ è sɔ́ ɖó te nú mɛ bǐ, bɔ mɛ bǐ xwí ɖó ná ya hwlɛ́n dó. Koladé Okoudjou e nyí agbajigán nú hɔnyitɔ́ gbasá nukúnkpé nukún dó azɔ̌ klénklén lɛ́ɛ xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, ɖɔ linlin e è hɛn wá din é sɔgbe mɔ̌ pɛ́ɛ́, ɖɔ togán e ɖo fínɛ́ din kpó acɛkpikpa kpó ɔ́, yě ko to nǔ ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu sín sun 15 mɔ̌ ɖíe ɖokpó gbolo mɛ dɔn, è ko linlin nɛ̌ è ka nɔ bló gbɔn bó xo gbe kplé nú yě mɛ e ɖo axɔ́súzɔ́ wa abǐ yě mɛ e nyí gbɛtɔ́ kpaa bó ɖó azɔ̌xwé klénklén bó ko nɔ gba taglomɛ, bó nɔ ɖe nǔ tɔ́n é, bɔ é zɔ́n lɔ bɔ è ko kíjɛ nǔ bó ba do nú gěgé ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu, bɔ nǔ e è mɔ fínɛ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé yě nɔ ɖó kwɛ́ sín hudó bó ná sixú wa azɔ̌ yětɔn lɛ́ɛ ganjí. Bɔ è ka sɔ́ kwɛ́ sɔ́ dó así nú yě ɔ́ lobo nú è nǎ sixú gbɛ kan d'é nu ɔ́, è kún ná kú winnyá dó ɖɔ mɛ. Lě e azɔ̌xwé gán lɛ́ɛ ná wlí bo nú azɔ̌ gbɔn bó wa bɔ è nǎ mɔ ɖɔ a éo, azɔ̌ ɖíe gbɛtɔ́ wa bɔ é ɖo céké, azɔ̌ ɖíe azɔ̌xwé wa bɔ é hɛn din ɔ́, è nǎ gán jɛ wú ɔ́, é kún sɔ́ nɔ wá nyí mɔ̌ ó, bɔ é nɔ jɛ lɔbɔlɔbɔ xo jí. É ka ɖo mɔ̌, é lɛ́ nylá ɖésú titewungbe. Hǔn nǔ élɔ́ e wá din é ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí tɛnmɛ tɛnmɛ è nǎ sixú bló ɖo fínɛ́ é ɔ́, è nǎ bló, bɔ azɔ̌xwégán tɛnmɛ tɛnmɛ wá do tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, yě ná yí nǔnywɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ dó yi zán ɖo azɔ̌xwé yětɔn lɛ́ɛ, bɔ é ná zɔ́n bɔ nǔ e ba yě ɖe é ɔ́ lě alɔ ná jɛ wú titewungbe, bɔ din ɔ́, è hɛn ná gán jɛ wǔ má ɖɔ a éo, azɔ̌xwé lě din ɔ́, è zɔ́n nǔ yě ɔ́, yě nɔ bló ɖó ganjí. Hǔn xóta tíin, bɔ è sɔ́ nyi te ɖo fínɛ́ mɛ, bɔ xóta énɛ́ mɛ jlé nyí nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bó hun blǐ ɖó glo ɖokpó ɔ́ mɛ ɖo gbɛ̌ta ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ mɛ e nyí azɔ̌xwégán, mɛ e nyí azɔ̌xwé kléwún kléwún abǐ azɔ̌xwé e ɖo bǎ mɛ lɛ́ɛ sín gǎn ɔ́, yě ná sixú wa nǔ dó ganjí káká bɔ mɛwigbéjí è nǎ tunwun yě ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ nyí nǔ e ɖo tají é. Bɔ lě e jínjɔ́n ayǐ gbɔn bɔ mɛ fínɛ́ xóta mɔ̌hunkɔtɔn é wɛ è vlɔ́n kan ná káká sɔ́ yi ɖó, kpódó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din e è nyi kan ná ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ɔ́ kpó ɔ́, é ná zɔ́n bɔ yě mɛ azɔ̌xwégán e xó e ɖɔ din lɛ́ɛ ɔ́, yě ná gbɛ́ gbɔ fíin, bɔ din ɔ́, yě ná wa nǔ dó ganjí, bɔ kwɛ́ e è nǎ sɔ́ dó así nú yě, bɔ yě wa nǔ ná, yě ná ɖu le tɔn, bɔ azɔ̌xwé yětɔn ɖésú ɔ́, é ná gbɛ́ jɛ bó ɖó nukɔnyiyi ɖo akwɛ́ sín ali nu, ɖó azɔ̌xwé ɔ́, é vo ɔ́, to wɛ nɔ vo, bɔ mɛ e ɖo azɔ̌ wa fínɛ́ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, yě nɔ nyí vivotɔ́. Mǐ yi énɛ́ ɔ́ sín do nu, bó tunwun ɖɔ lé mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mǐ ná yi ali ɖěvo nu. CES sín gɔnu ɔ́, é wɛ mǐ ná yi din, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Gbe sɔ́ xó lo e nyí CES tɔn é ɔ́, è nyi kan ná, è nyi kan ná, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ lě e nyí Pays-Bas sín to ɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí, azɔ̌ e wa yě ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é wɛ zɔ́n, bɔ è jínjɔ́n ayǐ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo akpáxwé bǔ bɔ è kɛ nu d'é wú. Xó vo tɛ́nwe wɛ è sɔ́ ɖó atɛ jí bó kɛ nu d'é wú ɖo fínɛ́ káká sɔ́ yi ɖó. Pays-Bas ɔ́, afɔzɔn yětɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí, Joris Jurriëns, é wɛ nyí afɔzɔn Pays-Bas tɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí mɛ. Ali tɛ́tɛ́ nu wɛ é ka ɖo azɔ̌ wa ɖe wɛ a jí ɔ́, nyí nǔ e CES sín mɛ lɛ́ɛ yě kanbyɔ́ ɖo fínɛ́ é. Hǔn Joris ɔ́ yí gbe, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé xwe mɔ̌kpán é wɛ yě ɖe kó fí bɔ azɔ̌ wa mɛ jí. Ali tɛ́tɛ́ nu wɛ mi ka ɖe tawun, bó ɖo alɔ dó to mǐtɔn wɛ a jí ɔ́, é ɖɔ sin zinzin mɔ nu sín ali nu, lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu, kpódó nǔɖuɖu ɖagbe mɔ ɖu toví tosi lɛ́ɛ tɔn bó ka nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ kpó ɖé jí. Hǔn ée é ka ɖɔ xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí sɔ́ yi ɖó é ɔ́, lě e ba gbɔn mǐ ɖe din wɛ nyí ɖɔ lé acɛkpa Benɛ́ to ɔ́ tɔn, Pays-Bas sín to ɔ́ kpó CES ɔ́ kpó ɔ́, bǔ ninɔ ée ná nɔ yě tɛ́ntin ɔ́ ná sixú lɛ́ lí dǒ d'é jí titewungbe, bɔ tokpɔnla lɛ́ɛ mɛ, tokpɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, yě ná sixú gbɛ kan dó nǔ atɔn énɛ́ lɛ́ɛ nu ɖésú titewungbe d'é jí. Ée mɛɖaxó é ɖó gbe káká sɔ́ yi ɖó é ɔ́, CES sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě se. Mɛ Conrad Gbaguidi é nyí gǎn nú CES ɔ́, é yí xó tlóló xá fínɛ́ bó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, a hɛn nɛ́ ɖɔ è ma tínmɛ ǎ, è kún nɔ tunwun ó. É ɖɔ Pays-Bas sín mɛ lɛ́ɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí, ali tɛ́tɛ́ nu yě ká ɖe é ná mɔ jɛ mɛ din é lɛ́ nyɔ́. Din ɔ́, è ɖǒ ná wa azɔ̌ dǒ yi dǒ sɔ́ tɔn, bɔ nukɔnyiyi ná sixú tíin, toví ɖó ná vo ɖo to mɛ ɖé jí. Ɖɔ mi kpa gbe nú Yěsu, ɖó nǔ atɔn e jí yě ɖe, bó ɖo azɔ̌ wa ɖo to mǐtɔn mɛ fí énɛ́ sín xwe mɔ̌kpán ɖíe ɔ́, mɛ ká sixú nɔ gbɛ ayǐ sin mɛvo a jí? Mɛ ká sixú ná yí nǔɖuɖu ɖagbe ma mɔ ɖu ɖo to mɛ bɔ ayi jɛ ayǐ ní mɛ vo a jí? Hǔn nǔ ɖaxó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ lɛ́ byɔ́ ɖɔ nǔgbó alɔ ɖo alɔ mɛ ɔ́, è ní nɔ bǔ bó wa azɔ̌ ɖé jí, ɖɔ nǔ ɖaxó titewungbe wɛ nyí bɔ yě sɔ́ bó ɖo azɔ̌ wa ɖ'é nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖé jí. Mi kpa gbe nú Pays-Bas sín to ɔ́, bó ka kpa gbe nú acɛkpa ɔ́, azɔ̌ e yě kó wa ká jɛ fínɛ́ din é, CES ɔ́ lɔ ná gɔ́ ná, bɔ toví tosi ɔ́, ninɔmɛ e kó ɖe ká jɛ din é ɔ́, é ɖó ná kpɔ́n te d'é jí. CES ɔ́, gbesɔ́ énɛ́ e è nyi kan ná é zɔn d'é wú, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ titomɛ nyí titomɛ bɔ è nyi kan ná ɖo ayisɔnmɔ e ylɔ́ ɖɔ Vision Bénin Alafia 2060. Lě Benin to ɔ́, é ná wá cí bó ná nyɔ́ kpɔ́n gbɔn ɖo lě xwe ɖě xwe 34 gblamɛ tɔn é ɔ́, è kɛ nu dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wú ɖo fínɛ́, bɔ lě e è nǎ wa nǔ gbɔn é, alɔ ɖo alɔ mɛ, bɔ nukɔnyiyi ná sixú tíin lě e é ɖe gbɔn din hú gǎn mɔ̌ é ɔ́, yě kɛ nu dó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wú, bɔ kancícá to we lɛ́ɛ tɔn ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn din bó ná alɔ mɛ lě, bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ná yi nukɔn d'é jí hú gǎn ɔ́, yě lɛ́ ɖɔ énɛ́ ɔ́, yě ná alɔ yěɖée lɛ́ɛ, nǔkíko awǎjíjɛ ɔ́, yě to énɛ́ ɔ́ ɖo fínɛ́ káká sɔ́ yi ɖó. Mǐ lɔmɔ̌ mǐ yi do tɔn nu bó se ɔ́, mǐ tunwun ɖɔ mɛ jlé, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bó ná lɛ́ kɔ wá xó ɖěvo jí. Mono kan mɛ é wɛ mǐ ná yi. Mono kan mɛ ɔ́, mi ma tunwun ɖɔ mɛ jlé è ko ɖu nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín xwe wá yi ɖo fí, bɔ è ɖɔ JIF 2026 a, bɔ è sɔ́ xóta ɖó te. Acɛ nyí nyɔ̌nu tɔn é, nɛ̌ è ka sixú wa nǔ ɖo hwɛjijɔ sín ali nu gbɔn bó sí nyɔ̌nu ɖo to mɛ, bɔ acɛ nyí yětɔn é ɔ́ ɖó ná wa nǔ xwedó. Xóta e jí sɔ́ ɖu xwe xwe énɛ́, xóta énɛ́ jí wɛ é zɔn lɔ ɖo Mono sín kan ɔ́ mɛ dɔ̌n, bɔ gbɛ̌ta ɖaxó è ylɔ́ ɖɔ FEACOF Mono, yě mɛ e ɖo tokpɔnla mɛ tɔn lɛ́ɛ é ɔ́, tokpɔnla ɖokpó ɖokpó, ayizɛ́n wɛ ɖo Mono kan mɛ mɛ. Yě mɛ nyɔ̌nu e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ kó ɖó é wɛ xo yěɖée kplé, bó xwewú xwewú tɛgbɛ yě nɔ bló, ayizɛ́ngɔ́ tɛ́ ɖíe lɔ, bɔ yě nɔ bló. Ée yě bló xwe élɔ́ mɛ din é ɔ́, è nǎ sɔ́ nyɔ̌nu ɖó ajo, bó ka ná nɔ bǔ bó ná sɔ́ gbeta bó sí te d'é jí. É kún nyí è nǎ kpɔ́n zun ta bɔ è gǎn kpowun wɛ mɛ jí. Hǔn lě e yě bló gbɔn énɛ́, yě tɛ́ bó bɛ́ tlóló ɖo fínɛ́, yě sukpɔ́ ɖésú titewungbe lě e mi ko ɖo yɛ lɛ́ɛ mɔ gbɔn wɛ é. Bɔ amǐsa é wɛ yě zɔn hwɛ̌ bó ɖo Ingleja Katolíka ɔ́ ɖo xá mɛ fínɛ́ ɖo gbogba é, bɔ yě bló amǐsa bó xo nǔ bó ɖú we, yɛhwenɔ ɖɔ Mawu xó bó kplɔ́n nǔ mɛ ɖo fínɛ́. Ée yě bló énɛ́ ɔ́ káká bó bló amǐsa dó nu é ɔ́, lě e yɛhwenɔ ná sɔ́ xó bó ná ɖɔ nú yě gbɔn é, lě e è xwlé Jezu gbaza gbɔn é, lě e yě ɖú we bó ka se xó yɛhwenɔ ɖɔ gbɔn é ɔ́, yě zɔn dó énɛ́ ɔ́ jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ xóta wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé acɛ nyí nyɔ̌nu tɔn é, nǔ e è sixú wa nǔ ɖo hwɛɖiɖɔ sín ali nu bɔ acɛ nyí nyɔ̌nu tɔn é ɔ́, è ma táfú ɖo hwɛ sín akpáxwé ǎ é, kpódó azɔ̌ e è sixú wa kpata nyɔ̌nu lɛ́ɛ kpó nyɔ̌nuví mǐtɔn lɛ́ɛ kpó é ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún é. Yě gosín fínɛ́ é ɔ́, amǐsa yětɔn é ɔ́, yě yi ali jí mɛ, bó xo nǔ, bó ɖú we, bɔ acɛ e nyí nyɔ̌nu tɔn é ɔ́, è ɖǒ ná wa nǔ xwedó dandan bó sí ɔ́, é jɛ́n nyí nǔ e myá nukún nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ é, bɔ yě sɔ́ titomɛ énɛ́ ɔ́ ɖó te, bó bló nú ali ɔ́ jí ɖo Mono dɔ̌n ɔ́, yě ɖi sa, bó xo nǔ, bó ɖú we, bó xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, è nǐ tunwun nyɔ̌nu, mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, mi ma vɛ́ sín ɖɔ mǐ kún ɖo to ɔ́ mɛ sín, mǐ ɖo to ɔ́ mɛ ganjí, hǔn è nǐ tunwun mǐ céɖécéɖé, mǐ ɖíe ɔ́, yě xlɛ́ énɛ́ ɔ́. Nɔ e Justine Tossou e nyí gǎn nú gbɛ̌ta FEACOF Mono ɔ́ tɔn fínɛ́ é ɔ́, é yí xó hwenu e è wǎ yi jínjɔ́n ayǐ ɖo tɛn mɛ e è nǎ ɖu agɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe bó ɖɔ nyɔ̌nu xó ɖe é, é dó gbe togán bó dó gbe acɛkpa e ɖo fínɛ́ din é, tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ gěgé tíin, bɔ to nukún lɛ́ɛ yě kó wa mɛ jí. Nɔ Justine Tossou é dó zǒgbéjí ɖɔ lé, INF sín azinkan e è nɔ ɖɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ xó din bó nɔ́ sixú ván kan bó nɔ́ jɛ hun dó nyɔ̌nu tamɛ ɖo tají ɔ́, alǎnú e nɔ xo ɖo nyɔ̌nu wú é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ lé è kɛ nu d'é wú ɖo fínɛ́ bó kpa gbe ná ɖésú titewungbe. Din ɔ́, alɔ ɖo alɔ mɛ ɔ́, yě nyí nyɔ̌nu e kpo lɛ́ɛ din ɔ́, dan nɔ e xo ɖɛ nú dan tɔn ɔ́ mɛ, é kpo ɖě hǔn, é kpo ɖo dan sí nɛ́, é kpo ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sí lo, azɔ̌ nyí mɛ ɖokpó ɖokpó tɔn é ɔ́, è ɖǒ ná tunwun ɖo súnnu lɛ́ɛ kpá. É má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, tɛn e nyí tɛnmɛ bɔ è nǎ sixú nɔ é ɔ́, è nǎ wá ba tɛn mɔ̌hunkɔtɔn kpo ɖo sɔ́mǐsɔ́mí sín hwenu. Tɛn e nyí tɛn bɔ è ɖǒ ná nɔ é ɔ́, è ɖǒ ná ba tɛn mɔ̌hunkɔtɔn kpo ɖo hwe tɔn nu, bɔ fí è nǎ sɔ́ yi dó é ɔ́, é ná sín dó walɔ gblégblé yětɔn wú bɔ è nǎ nɔ xo yě nyi kɛ́n. Nǔgbó wɛ, é kún ná fá có è nǎ mɔ tɛn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ ɖo súnnu lɛ́ɛ sín akpá wú ɖé jí lo ɔ́, jijɔ e ɖǒ é ɔ́, é ná zɔ́n bɔ è nǎ ɖu le tɔn. Akwɛ́ kpɛkpɛ e è nɔ nya nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, é nyí nǔ tají ɖésú bó nɔ́ dó alɔ yě bɔ nukɔn yi nɔ tíin, bɔ è nǎ sixú wa nǔ káká bó jɛ yěɖée sí din bó ɖó kwɛ́. Hǔn è zɔn dó énɛ́ wú, bó ɖɔ xó nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ titewungbe ɖo fínɛ́, afɔ e ɖo ná ɖe ɖo hwɛndo yětɔn lɛ́ɛ mɛ é. Gisèle Sèwadé, é nyí ɖɛ̌mɛnu ɖokpó ɖɛ̌mɛnu gbangba sá é. É tínmɛ ɖɔ lé è nǐ wlí bo nú vǐ lɛ́ɛ, bó wlí bo nú asú, ɖɔ yě mɛ vo ɔ́, è kún ɖe, ɖó wɛ nyɔ̌nu kún nyí ɖě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ vo, hǔn è nǐ wlí bo nú nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo hwɛndo mɛ. Gladys Tossou e nyí ɖɛ̌mɛnu ɖésú é ɖɔ xó ɖo fínɛ́, dó gbe nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖésú titewungbe bó ɖɔ lé, é kún nyí xwe ó mɛ, xóta e è sɔ́ ɖó te xwe xwe ɔ́, é ɖó ná zɔ́n bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná dó kɔ do, bó lin nǔ kpɔ́n, bó ná sixú tunwun lě ná wa nǔ gbɔn ɖo to mɛ bɔ nukɔn yi ná tíin é. Ɖɔ xwé ma fá ǎ, gle kún ka nɔ fá ó, xwé ní fá hwɛ̌. Ɖɔ acɛkpa ɖo kan éyɛ́ tɔn xo wɛ ɖo akpá éyɛ́ tɔn xwé mɛ. Ɖɔ lé sɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖɔ nǔ dó nyɔ̌nu sín ali nu din é, hwɛɖiɖɔ sín ali nu, bɔ nyɔ̌nu ná sixú mɔ ɖɔ éo, fí e mì ɖe din é ɔ́, mì ɖó acɛ gěgé, acɛkpa kó xo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí sín kan. Din ɔ́, sɛ́n dodó ɖésú ɔ́, è zɔn dó énɛ́ ɔ́ jí, bɔ lě e ko ɖɔ gbɔn ɖɔ nǔ e nyɔ̌nu wa é súnnu ɖésú hɛn ná wa, nǔ e súnnu wa nyɔ̌nu lɔmɔ̌ hɛn ná wa, fí e mɔ súnnu ɖe hɛn ná mɔ nyɔ̌nu ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ lé, è ko to. É kpo ɖě din hǔn é kpo nú yě nyɔ̌nu lɛ́ɛ, hǔn mɛ ɖokpó ɖokpó ní nɔ wunzɛn, bó tunwun nyitɔ́ ɖɔ mɛ jlé nyɔ̌nu sín azɔ̌ é ɖó ná nyí wiwa. Hǔn ɖo mɔ̌ ɖo Gbokpa fínɛ́ ɔ́, yě nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ bó nyi ahwan ɖésú bó wá sín tokpɔnla ayizɛ́n e ɖo tokpɔn énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ mɛ, bó sixú sɔ́ ogbeta. Yě xo nǔ, yě ɖú we, yě jɛ awǎ bó ɖu xwe yětɔn titewungbe bó ka zɔn d'é wú bó ɖɔ xó jɔ xó nú yěɖée lɛ́ɛ ɖo nyɔ̌nu tɛ́ntin. Mǐ ná gosín énɛ́ ɔ́ jí, lo ali énɛ́ nu pɛ́ɛ jɛ́n mǐ ná nɔ, mǐ ná nɔ ali énɛ́ nu pɛ́ɛ bó ná tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé yě ɖu xwe ɔ́ fó ɔ́, gǎn ɖé gǎn ɖé tíin bó wá oto tɔn nu, bɔ Matin Libre sín mɛɖesɛ́dó lɛ́ɛ ɔ́, yě sɛkpɔ́ kwín we ɖé yětɔn bó kan xó byɔ́. Mǐ ná jɛ yě lɛ́ɛ mɔ jí. Mǐ ná mɔ ɖɔ mɛ jlé Bienvenu Milohin é wá do tɔn nu. Mi ma tunwun lé é wɛ nyí tokpɔngán Mɔnɔ tɔn a? É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín xwe ɖu wɛ è ɖe bɔ mi tɛ dó gbe yě lɔ ɖó xóta tɛnmɛ tɛnmɛ yě sɔ́ ɖó te bó nɔ bló xwewú xwewú ká bó ɖo ayizɛ́ngɔ́ bló wɛ din é. Ɖɔ xóta énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ́ ná awǎjijɛ yě, é nɔ́ ná tamɛ linkpɔ́n bó nɔ xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé yě ba ná ɖyɔ́, yě ba ɖɔ nyɔ̌nu sín ninɔmɛ ɖésú ɔ́, é ná kpɔ́n te hú lě kó ɖe gbɔn ɖo tomɛ ɖé jí. Mí kpa gbe ná, mí ɖésú mí ɖo fínɛ́ din ɔ́, mí nyí súnnu pɛ́ɛ, lo ɔ́ mɛ nyɔ̌nu xomɛ jɛ́n mí gosín a jí, hǔn mí kún sixú nɔ zɔ nú nyɔ̌nu, è kún ka sixú bló titomɛ nyɔ̌nu tɔn bɔ mí cí zɔ ná, lě dó ɛ zɔ́n mí yí gbe, bó wá nǔ yɛ sín odo mɛ énɛ́, bó zɔn d'é wú bɔ xó e mí ɖó é ɔ́, mí ɖɔ nú yě ɖé jí. Hǔn fí e nyɔ̌nu ɖe bɔ mí ɖo fínɛ́ lé xomɛ nɔ hun émí ɖɔ nǔ e wa wɛ nyɔ̌nu ɖe ɖo súnnu ɖokpó sín gbɛ mɛ ɔ́, é sukpɔ́. Nyɔ̌nu ɔ́, dodó ɖokpó wɛ nyí ɖo tomɛ, bɔ nukɔn yi ɔ́, é ná sixú tíin ɔ́, è kún sixú ba nyɔ̌nu kpo ɖé jí. Abel Djossou e nyí Gbokpa sín tokpɔnlagán é ɔ́, é lɔ wá do tɔn mɛ. Mɛ e Bienvenu Milohin é ɖɔ xó wá yi ɔ́, é lɔmɔ̌ é wá bó yí xó ɖo fínɛ́. É tínmɛ ɖɔ lé nǔgbó wɛ, otokpɔngán é wɛ émí dó dó nǔgbó lo ɔ́, xwe e ɖu è ɖe din ɖo fínɛ́ ɔ́, é kún nyí xwe bɔ è nǎ ɖu kɛ́ɖɛ́ ó mɛ. Mɛɖaxó Abel Djossou é dó zǒgbéjí ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó wɛ bɔ è ɖo ná byɔ́ mɛɖée mɛ bó dó kɔ do, bó ná kanbyɔ́ mɛɖée ɖɔ un nyí nyɔ̌nu nǔgbó lo ɔ́, azɔ̌ tɛ́ tɛ́ wa un ka ɖe ɖo to ɔ́ mɛ? Gbekplé gbekplé e ná nɔ mɛɖée tɛ́ntin é ɔ́, un ka ɖo kan tɔn xo wɛ mǐ nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɛ́ntin a? Mǐ ná sixú jínjɔ́n ayǐ, bɔ nǔ e mǐ ná wa dó nukɔn, bɔ ɖagbe ná tíin é ɔ́, mǐ ka ɖo blǒbló wɛ a? Nǔ e un ko tunwun, bɔ mɛ ɖě ɔ́ ma tunwun ǎ é ɔ́, un ka ɖo mimá xá ɛ wɛ a? Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ è nǎ jínjɔ́n ayǐ, bó ná to. È ka to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí din ɔ́, sinkɔn tɛ́ è ka ná mɔ? Ali tɛ́ tɛ́ mǐ ka ná sɔ́? Nɛ̌ mǐ ka ná wa gbɔn, bɔ é ná húzú nú mǐ mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́ kpéɖé kpɔ́n, mǐ ɖó ná ɖó nukɔnyiyi ɔ́? Énɛ́ ɔ́, è nǎ dó kɔ do bó ɖɔ, bɔ é ná zɔ́n lɔ, bɔ gbeta gǔdogúdo tɔn e jí è nǎ cí te dó ɔ́, lé é ná nyí nǔɖé, bɔ è cí te d'é jí lě ɔ́, yě mɛ e nyí tonukún lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ sixú wa nǔ xwedó, bɔ nǔ e ba yě nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖe ɔ́ ná jɛ yě sí. Laurent Tossou ɔ́, é tínmɛ ɖɔ lé nǔgbó wɛ, mí lɛ́ɛ mí kún sixú se nyɔ̌nu xó bó cí gǔdo gbeɖé kpó mɛ, ɖó gǎn e nyí gbɛ̌ta énɛ́ ɔ́ tɔn nɔ ɖo kan xo wɛ xwewú xwewú tɛgbɛ sín xwe 6 ɖíe. Lě nǎ bló gbɔn bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ná ɖe jí, lě nǎ bló gbɔn fífá ná tíin ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɛ́ntin, lě nǎ bló gbɔn nukɔn yi ná tíin ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ tɛ́ntin ɔ́, é nɔ ɖo kan xo wɛ, bɔ xó e è nɔ sɔ́ ɖó te lɛ́ɛ é nɔ kplɔ́n nǔ mɛ, é nɔ ná nǔnywɛ́ mɛ, bó nɔ́ ɖe ali nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖé jí. Tɛ́ ka sixú bló bó xo nukɔn yi kan nyɔ̌nu mɛ vo a jí? Hǔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mì kpɔ́n ká mɛ nɔ lé, émí ná nɔ nyɔ̌nu gúdo ɖésú ɖɔ xó e nyí xó tají bɔ è nɔ sɔ́ ɖó te xwewú xwewú tɛgbɛ bó nɔ́ ɖu xwe énɛ́ ɔ́, nukɔn yi nyɔ̌nu tɔn, acɛ e nyí nyɔ̌nu tɔn é, bɔ nyɔ̌nu e ɖo to mɛ ɔ́, nukɔn yi wɛ nɔ tíin bɔ akwɛ́zínkan ɔ́, é nɔ lí dǒ ɖé jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ bó ná sú ta nú nǔwiwa mǐtɔn fɔngbe mɛ tɔn hwemɛ din tɔn, éhɔ́nmɛ e nyí xwejísun ɔ́ sín azǎn 17gɔ́ ɔ́ gbe tɔn é. É ná cɛ nú mi, kpódó te bó kpódó tó ɖó mɛ se a.